Há? Roziya. Roziya. Kemp hoto? Kemp 12. Hedmazí ki? Gabor mazí. Gabor mazí. Onoráre ar kessú hotá hoóir añí, onorá to fúinno, yá ibáye ki ki hoódde, keén keén hoiyé dé, e ziníccán to fúinno. Hás gorí añárar eçé, añáráttu ocántiye bon no dórer. Ar maiyafuainúne fasfut banaiyóre, aidhi kard banaiyóre ki bidecót zaito saádde? Ki itaráttu Bangladecítta kúala foredde? Añára asór ze decót tákir, e decór kanunnán kiyólla mani no farir? Añárar hoódda asé dé, sórkare hoór, inisare hoór, añárar ulama ekram ókkole hoór. Te endilla añárar córiyotor mazé asé de hondilla, ze decót táko, hé decór kanun mano. E hoódde no né. Te hoilé añára kanun hoó manir, hoçé mani de kanun. Kanunnán hoçé. Acá gorír, onoráre yiánottu bídiyo yián ana foijjé de sirif kiyólla hoi faró né. Añára kanun manibálla. Are añáráre Bangladecór mazé zaga diyé de yiánolla añára kiyamot bá cúkuriya goillé uddá adai gorí faijjúm né. Añára ítarar decót táiyore añára ítarar lói giyá gorí faijjúm? Eé? Ítara no táitto bóli añára hoçé zaitam? Eéñtte añáráre ekka ekka modot goijjé né, bicí modot goijjé, alhamdulillah, ó Allah. Sendilla báiyain de modot gorí faijjí ri, foillá cúrur mazé ki eçé ki giya WP accíl né ki? Foillá cúrur mazé eçé NGO accíl né ki? Foillá cúrur mazé giya accíl né ki? Bekkún Bangladecór maincé diyé de no. Te gúra garé hotá yián hoitó sair, e iín gorónor mani óilde añára Ruáingga targetor mazé zongói. Añára Ruáingga manúic, Ruáingga zagat Ruáingga táikkum de na. Añárar ki faida aidhi karde, añárar ki faida giyaye, añárar ki faida iúne, añárar ki faida indine. Iín ki faida? Yá, iín ekkán ar sosiyal midiyar mazé duñrodde, iín ocómmani no, saiya Ruáinggaye eçé keén keén gorera. Añárar decítta bointo sára. Eé? Yián ekkán ocómmani no né báiyain? Náki no? Noóile no buli hoón. Endilla ham uggúa ar nura fore. Sura bidda ári faille bála. Yá ári no fare de aga gura óigiyoi. Házar házar manúic fasfut banai giyói de nái né? Asé. Sur gorí giyói de ri. Sorkaror mukór mazé dúl fora maijjé fán. Te asóle báiyain ókkol kanun mana foribó, kanun maniyóre solilé cúndor óibo. Ehón doc zonó dei faribó etonot. Báiyain iín gorón hammán cúndor no. Acá gorír onorá bekkúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.